Mediema raalɛ, mediema nrenya mɔɔ ɛlɛtie me dɔnehwele ɛka la. Adiema Aba Aku se ɛle simanli, ɛhye ati ka Nzema ne anwo bie. Na saa wɔandendɛ wɔ ɛnrinli nwo a, bɛye wɔ ɛnrinli ɛtane. Bɛmaa yɛnlea mɔɔ ɛlɛkɔ zo wɔ Nzema. Egyima egyima mɔɔ bɛbuke ye wɔ Nzema. Asoo Nzema mgbavolɛ nee mbɛlɛra bɛnyia bie bɛyɛ ɔ? Adiema nrenya, adiema raalɛ, ɛhye ati yɛɛ adiema Aba Aku se ka Nzema ne anwo bie na ɛle simanli. Anoma ɛzi ɛkeala Akufo-Addo rale Nzema. Na bɛmaa yɛbiza yɛ nwo kɛ, Nzema ne mɔɔ ɔrale, mɔɔ nee Nzema ɛzuavolɛ ne mie ne mɔ rayiale la, tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la ɔboka nwolɛ ɔ? Kyɛkyɛ, ɔmboka ye. Na duzu ati ɔ? Ɔnam kɛ Akufo-Addo ɛdɔ Nzema mgbanyinli mie mɔ ɛdua bɛka kɛ bɛkulo kɛ bɛfa Nzema azɛlɛ ne bɛfa bɛmaa ye, na ɔfa ɔyɛ ye agyapadeɛ. Ɛhye ati yɛɛ adiema Aba Aku se ɛle simanli, ka Nzema ne anwo bie. Na saa wɔanga Nzema ne anwo bie a, kenle bie dedee, yɛbayɛ nyɛvolɛ wɔ yɛ damua ne yɛ dehelɛ azɛlɛ zo. Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la se ka Nzema ne anwo bie. Na saa wɔandendɛ wɔ ɛnrinli nwo a, bɛye wɔ ɛnrinli ɛtane. Mmaka kɛ maa mewɔ adenle nzi, ɛhye ati mɔɔ ɛlɛkɔ zo la ɔnvale me nwo. Yɛanvale nwo ɛnɛ a, adiema, ɔbavale nwo ɛhyema. Ɛhye ati ɛle simanli, ka Nzema ne anwo bie. Bɛmaa yɛnlea anoma ɛzi mɔɔ Akufo-Addo rale Nzema la. Ɛnwunle tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa wɔ nu a? Kyɛkyɛ, ɔnam Nzema mgbanyinli bie mɔɔ bɛ ko yi a ɛwie na bɛndwenle Nzema ne anwo la. Ɛhye ati yɛɛ tumivolɛ Awulae Kaku Aka ɛnle nu a. Ɔsiane ti a kɛ ɔle azɛlɛ menle. Bɛze kɛ ɔba ninyɛne zɔhane abo a, debie biala mɔɔ bɛlɛplane mɔɔ fane Nzema anwo la, ɔnrɛlie ɔnrɛdo nuhua. Ɛhye ati bɛlɛyɛ debie biala a, bɛnva ye bɛmboka nwolɛ. Adiema, ɛtɛnla ɛkɛ ne dedee, wɔamaa azule ɛtane ne ayi ava wɔ? Kyɛkyɛ. Ɛhye ati yɛɛ adiema Aba Aku se ɛle simanli, ka Nzema ne anwo bie. Na wɔanga Nzema ne anwo bie a, kenle bie dedee, ɛbayɛ ɛyɛvolɛ wɔ ɛ damua ne wɔ dehelɛ azɛlɛ zo. Bɛ diema raalɛ Queen Elizabeth yɛɛ bɛlɛtie ɔ ne la. Mebazɛlɛ wɔ kɛ adiema, ɛnyia video ɛhye a, send maa ɛ gɔnwo, na ɛ gɔnwo ɛsend ɛmaa ɔ gɔnwo. Adiema, mebazɛlɛ wɔ kɛ ɛ sa fema zo bɛhɛlɛ subscribe wɔ ɛkɛ bɔ zolɛ, dɔne ne tin bie ɔ dɔ bara. Saa ɛbɔ zolɛ a, mekɛ biala, debie biala mɔɔ adiema Queen Elizabeth bayɛ la, ɛ sa baha ye, wɔadie anzɛɛ wɔanlea bie na wɔava mmaa kpalɛ mɔɔ wɔ nuhua la. Ka Nzema ne anwo bie na ɛdɔ ɛle simanli. Mmatɛnla ɛkɛ ɛmaa bɛye wɔ ɛnrinli ɛtane. Na kɛ wɔadendɛ wɔ ɛnrinli ne anwo. Nrɛlɛbɛ yɛlɛtendɛ la. Meda sonla ko biala ase. Menli mɔɔ follow me wɔ Facebook, Instagram, YouTube, TikTok. Nyamenle yila sonla ko biala na ɔdo ye ngoane nu.